Chamra tu yate para olai kena upai nathaki na yate peshab kuri dia ase. So guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Jaga jaga te, mata jaga te ekdam dukh pra na ena birai kena hi bonai ase de koina dukh pa te sai kena bishi manu patient khan toh mane call kuri ase, hoile bi itu major te sobse dukh pa laga aru kinika family members khan toh uthawole napara na, itu jaga media opor te punjai di ase. Mountain te uthibole ase, apni khan mountain te ghas pra dikhi ase nai? Moikhan sobse down jaga pra hi aha toh ase moikhan na. Ekdam down jaga, view bi bhal jaga ekta ase. Etu toh moikhan aha Yes, aru kinar kinar te pura tea garden he ase. Tea garden pra pota ase. So, enia kurina round kurina yate phale enia round kurina aha ase aru rest camp sundor jaga te enia ase. Aru khushi kotha toh ki ase koile, dukh pa manu kunba madad kuri napara, family para uthabo napara, uthabole ahi ase. Etu tu moikhan sob karne good news ekta ase, tahan karne bi dangor blessing ase. Moikhan aji Sammy Vlogs moi jun ekilo aha toh, so etu tu blessing karne bonai dibole toh moi jun aha ekla para ketia bi napara, hoile toh apni khan la contribution, apni khan la prayer madad kurina aha nisina enia hobole koina etu apni khan opor te janai di ase. So Sammy Vlogs te bi moi koi ase, bishi taratari nachulabi, aram se chulabi. Patient te sabole jai ase aru moi koi ase patient hoile diktar ase, kile koile rasta enika bia ase de koina etu janai di ase. Keep watching guys, apni khan saise koile pura details janibo de koina janai di ase. So let us enjoy the show, guys. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan jani ase, ajikali Sammy Vlogs moi jun patient khan opor te GRT jai kena ahi ase. Etu major te yate Lapa village koina Tizit area la under la ase, mountain slope, mountain te village ekta thaka. Dur bi dur ase, rasta bi bia ase, hoile bi takhan laga condition sai kena, takhan la dukh sai kena, bishi morom jaga te pongji na ase de koina etu first te janai di ase. Anyway, first te moikhan kotha nakuri ja age te moikhan patient first dikhai dibole cameraman te koi ase. So guys, apni khan ke etu patient tu olop dikhai di ase aru bitor la bi dikhabole bishi ase. Tai la gao sa time te bishi morom ekta aru genuine koile apni khan janibo karne koi ase ki etu cancer patient ekta ase koi ase. Gao chutu para start kuri kena enia ola tu pura etu etia tu dangor ulai jai kena etu kati kena bi etu dikhai di ase, kati kena philai di kena pura etu mangso etu jaga para, chest para ulai kena yate kiba kuri dise koi. So apni khan opor te tu janai di ase, one after another apni khan ke etu explanation sob naja age de etu koi jabo de koina etu janai di ase. Etu para kati kena tai ulai kena yate peshab kura laga ase koina janai di ase. Bacha pasta la baba ekta ase koi ase na. So enia thaka time te etu dukh tu uthabo napara aru ghor te ki thaki ase, like kheti bari khan, etu khan tak bi bikai kena tai la life bhal hobo karne na try kurise hoile bi napara jaga te howa karne aji media ke moikhan la opor te madad mangi kena enia ahi ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, patient logor te bi kotha kuribo hoile bi tai tu dukh te ase, bishi nahutibo. Hoile tai la brother olop hutibo, tai laga bimar shuru hua, apni khan kina struggle kuri ase, tai laga bimar opor te olop koi dile bhal ase viewers khan. First of all, apni khan ke bishi khushi pa ase, moikhan pra enika mata karne apni khan bi yate eman dur hoile bi apni khan yate ahibo pari ase. Year 2022, last year pra tai bimar shuru hoise. To yate first olai na thaka to boil ase naki koina thakise tai to. Boil ase naki koina bhabna kuri thaka time te to, moikhan ini najani na tai ke, ini boil ase naki koina olop phutio dibi na, olop pakio dibi, ina kurile olai dibo bhabna kuri thakise hoile bi. Last te olop dangor dangor hoi ja bichi te to upai na thaki na to tai hospital jaise. Etu Dimapur la na, Referral Hospital te jaise. Referral Hospital te ja to tate cancer ase, mouth cancer ase koina to tai etu para shuru kurise. Ena moikhan to bishi dukh para tai ke saise. Okay, ita to operation dangor ekta apni khan loi na thaka to moikhan dikhi ase. Etu major te manu madad kura aru apni khan kot jaga para poisa to olai na use kuri na aise, itya tak major te? Itya tak major te to mati khan bi bikaise. Aro manu khan la modot bi moikhan Lapa Bosti la church members khan para bi dise. Tai la sathi khan kun kun para bi bishi modot kurise. Etu khan para bi use kuri ase itya to, itya tak. Aro itya to aro use kuribole bi nai hoise, itya to khotom na, nathaka hoise. Etu para upai nathaki na apni khan ke ena mata ase. Acha, to as a brother, apni para kotha kuri ase, baba khan bi piche te huti jabo na. So aji media te ahi jai ase, first time hobo na media te aha? Hoi, first time. So expect kuri ase nai, mane tai khan bishi manu itya sai ase na? Hoi. So tai khan la madad pabole apni expect kuri ase na? Hoi, expect kuri ase, apni khan para madad kuribo koina mon dangor kurina buhi ase aro mon dangor kurina rukhi ase. Moi request kuribo mon ja to, tai pasta bacha la baba ase. To tai muri jaise koile to moikhan para kiba sabo na? Aro tai la etu bacha khan to ajikali to education nadile to meaning nai. To education dibo lagi jai, to etu pasta bacha ke, tai ke kineka mohan zinda rakhiwo na koina etu apni khan ke modot mangi. Bishi bhal para kotha kuribo parise, khushi pai ase de. So dada, apni iman dukh para dikhi ase, hoile bi etia viewers khan dikhibo karne aji media de ahi ase, apni ke bi olop kotha kuribo dibo de. So, apni etia bhat khawole pare na pare, ena thaka? Ami bhat bi January pra bhat etia tak khawai nai. Oh, bhat nakhai? To ki ki khai na buhi ase? Oats khan khai, Ensure khan khai, aru norom bhat khai. Etu khan he khai, alag eku khabo napare. Acha, dangor chis tan khan tu ini eku khabo napare? Oats khan nisna pani khan hi. Aru etu muk pra hi feeding kurina khai ase na, kha tu na? Aru kotha kuribole bi bishi tan hoi ase? Kotha kobole bi diktar paise. Aya, bishi morom ase. Aru si bishi manu aji tu media ke ahi jai ase, moikhan sob manu hope kuri ase aru prarthana rukhi ase. Apni la dukh opor te olop koi dibi. Oh, etia moi kobole mon howa tu, kun manu moikhan ke etia sai ase, so khan sob manu moikhan dukh ke sai kena, moikhan eneka dukh pa ase dikhi kena apni khan bi morom kuri dibi. Aru moi bishi kobole mon hua tu, etia tak moi bhat sat bi khabo napari kena eneka dukh pai, aru hospital te aru jabo kole bi napari kena bishi dukh pa dikhi kena apni khan bi moi ke modot kuribo koina moi bishi hope ase. Apni khan para tak 1 toka 2 toka hoile bi moi ke modot kuri dibi koina iman short te koi dise. Thank you so much. Bishi lamba na hudi thakibo. Apni dukh dikhi na bishi mon bikhai na bhabna kuri ase de. Kiman manu sai ase, etu khan tu genuine friends khan ase, genuine family members khan ase de. Tahan contribute kurina lakhs lakhs kuri kena etia Sammy Vlogs mohan logote ase. Mohan mili kena bishi manu life bachai kena aise de. So aji bi mohan hope kuri ase. Aji kiman dukh te ase, kali ahibole din de tahan la modot pra, tahan la prayer modot pra, aru tahan la poisa toka pra kiman pari ase enia modot kurina bhal din ekta te pongji ho kena mohan hope kuri thakibo. Aji ahai kena shuru kuri ase. Aru guys, etu kapur olop dikhai dibo. So cameraman, tai laga etu khan olop apni khan ke dikhai di ase. Kapur pura na olai thakibo. See, yate etia cameraman bhal para dikhai dibi. Kotha kuri na para tu yate boil nisna olawole. Boil nisna olawole shuru hua tu cancer ase koina thuru parise. Dimapur te pongji kena bi bhal para check up kora time te cancer ase koina proof kurise. Last te philawole jaga te hoise. Etu time ke tu yate kiba chamra tu thalibole jaga hoise koise na. Puji chamra tu ena hoi kena tu etu jaga para ekbar sabo. See guys, bishi dukh hoi na tahan enia kiba kura laga ase de. Pura stitch kurina ase. Etu jaga para chamra tu olai ase na? Hoi. Chamra tu yate para olai kena upai na thaki na yate patch up kuri dia ase. Na? Hoi. Enia kuri kena etia bi kotha kuri na pari kena bhat sat na khai na January para shuru kurina apni khan bhabna kuri sabi. Ek din de bhat na khai na buhi bole na pare de. Bhok lagi na mohan control kuri na pare. Hoile bi enia bimar hua para tu bhat bi khabo napare, oats khan, pani cheez khan hi khai kena etia tu January para shuru kuri kena bishi deri enia thaki ase koina etu apni khan opor te janai di ase. Apni khan la modot bishi lagi ase. Moi la mon para tai dikhi na, tai la story, tai la ghor khan apni khan dikhi ase. Kiman dukh ekta la ghor ase. Farmer ekta ase, aru bacha khan niju bhabna kuri sabi, bacha pasta la baba ekta ase, to bacha khan la future kot te ase, bhabna kuri saise koile, baba ekta enia hoi jaise koile, etu niju karne bhabna kuri kena 1 toka hoile bi apni khan modot kurise koile bishi dangor hobo, niju ki pare etu modot kuribo karne moi etu request kuri di ase. Anyway, ama baba duita yate ase, ama apni eku kobole ase nai, etia sa manu khan opor te? Hi a ko. Han bakla u ring ke se ka. Jano. Maira, maira. Tang to ta ka. Jano ni ndau ni na. Ara na, ara ta pa ya han ya e a. Han ya. Yam le ji ku a. Ra mik tu bu. Na pyang bu jong ji nang. Ka me si ni kang nang bu. E bai kar bu. Ha nyong ma nya ya da. Hi da chiam cham nga da da. Mi im ba ngin ya ya ya. Hi da cham. Ya da. Mai ma chau ji ya ten ni a. Ka ha lim chiam ni ya da si la ta ba yang than bu de ga ye. Pau ga. Hi ta hi na lim pau ga. Ye la. Ngin ma cham ma cham ma da. Ta ba na mai he ma de ga. Mai da, mai da. A tha ta pa ya da hi ya myang ji mai. Sim yip ka ko sap. Chiam ni si da. Mai dani, uni ni. Nani ke sapar kuil kau dia. Ada ja. Ta ase mohan la kotha pra ko ase. So ama pra etia kotha apni khan ke translate kuri di ase. Bishi dukh pra ama baba duita ase. Tahan bi sacrifice kuri ase koi. Kheti ke ki cheez olai ase etu tak bi mane hajira di jai kena. Tai la bacha enia dukh hua time de aru tai grandson khan, granddaughter khan dikhi na to. Yate tahan olop nichi phale jai na alag busti te ase hoile bi yate busti te bar bar pongji kena. Enia try kuri ase hoile bi etia tak tai etu la bimar logot fight kora tu tahan family khan jitibole para nai. Aji media ke etu karne pongji ase. Apni khan para tak modot kuribo karne request kuri ase de koina janai di ase. Anyway, baba last kotha, baba la side pra olop kotha kuribole ase hoile koi chance di ase. Acha ami ekta kotha kobo. Ama khan tu itu peta bemar hoa para ki hobo buli koi kena sati khan para toka poisa mangi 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 kena hospital jai ase. Jai ase aro bemar tu dangor dangor hoi jai, bisi bisi hoi jai. Upai nai, ki kuribo? Ama khan kheti kora manu. Kheti te ki bikri kuri ase? Kochu he ase, aro sabji tu longalao, aro maiko itu khan he ase, itu para tu itu bikri kuri kiman tu labh hobo? Hoile bi upai nai thaki kena 1 toka 2 toka jama kuri kena pathai. Aro kheti bari bikri kurise. Hoile bi plain hoile tu, town osot hoile tu dam tu bisi, lakh lakh te dibole ase. Ama khan tu bosti te tu 2000 nohole 3000 te he kheti bari tu bikri kure. Itu tinta charta bikri kurile bi eku kam nai. 10,000 bi pungja nai. Buli koi kena bisi dukh hoa para apna khan pelai thaka eneka eneka buli kotha tu hunise. Itu para kineka hobo buli koi kena apna khan ke eneka modot tu pabo na ki buli koi kena apna khan pesari ase buli ami itu kotha tu janai di ase. Thank you so much. Baba la kotha tu Nagamese pra kowa to sob huni ase. Moi video yate end up kuri ase. Apni khan pura patient la to pura dikhai di ase. Apni khan pra bhal pra jani thakibo. This is my humble request. Moi account details khan to pura moi description te aro screen te display kuri di ase. Tate apni khan kiman pari ase, kunuba poisa apni ke eku nai, pray te modot kuri dibi. Video khan share kuri kena dibole mon hoa Naga manu khan aro friends khan bishi ase de hoile bi eneka kot jaga te dibo tahan napai. Video share kura bi important ekta ase aro niju ki pari ase pray kurina pathai dise koile to. Aji iman dukh pra kotha kuri napari kena moikhan dikhi ase. Kali kotha kuri kena Isor la naam ucha kuri kena aro moi khan ke thanks dia la din de pungchai dibole moikhan pray kuribo aro tai ke contribute kuri kena modot kuri dibi de koina moi la family members khan te request kuri di ase. Itu Lapa village pra ase. Thank you so much for watching. Keep watching and keep supporting by like, subscribe and share for more updates. May God bless you all.